Dikebit dikit ya. Iya, pek kesah niki silaturahmi. Oh, kelapo, kelapa, kelapo, kelapa. Ini lah kayaknya. Tapa tadi ni, dia jam tapa niki kan. Telik kubur burung ada mengendayu di lebok lulungnya. Masih singit baiq ti tadi. Dia kena ni jauq galang masih. Wah, jangan masih serem. Memasak memabani liwat jam 7. Paraq magrib Isya menjadi hebat. Baru aku ikut apa tadi? Waktu kata apa lebok lulungnya tadi? Kira-kira mau dongaq bulan waktu ngerata sorta kata. Ni ketabu konsentrasi tadi mun di tahun ini ngulah tile belum puni. Begompoh abet ngulah ti tadi manja kamu abet belum. Mu iya hati jan sama tadi mau demak belum ngulah ti tadi mau perampeq. Boba, boba, mau ning kau ning bangke. Berbeda kau beli ulah niki ning kau anak main ning. Parang lah sawah. Parang lah. Parang kau lah belum bangkit. Bangkit mereka. Bertengah arah. Kalau lah jalan bahasa kiri kanan mau dengar besorban putih. Mun anak keras ujian Allah Ta'ala ngaran jalan ni tadi. Lagu kita naq beduwe bembeq ni tadi. Iya mah jalan rezeki kan. Di minjer Sabtu mau lalu pekal di peken sampi. Maraq lat. Ngana bembeq kita lu. Lat sekali jam 6. Oning-oning si luweq bembeq kita ti mun di naraq. Tani barang ijo di perayu ni tandus. Mau kelalu anak tanjuk tong Sembalun pas. Sembalun deh. Mau geroh bembeq kita ti sogol lan datang menggawa. Mau datang wah tekara tenditon mau. Tanah araq ijo arun bupati. Mun deq tau nilin tengan sakitan roro bembeq ti tati si wasawa. Mubih bembeq kamu no keloeq ti tati. Aku malu kalau sedang tau aja pula sawah ti. Mau kasaan pemajil mau tati jan kita ke ngelong-ngeleng si ngeleng bahasa. Mau boyaq ulah sawah ti tati sogol lendang tamu gawah. Sogol lendang tamu dican badai di ulah sawah. Ni ke kabar hadapan tadi. Dini kang galah ulah ti tadi. Mau aku merorot. Mun ni bermita ka sogol ulah sawah ti tadi. Mau galah ngele galah. Dini galah mau kepintik ulah sawah ti tadi. Boba bo. Mau makan-makan sepi ulah sawah ti tadi, demi sogol Arab Saudi ke jadi. Mau penghargaan dari Kerajaan Arab Saudi, sing samesa tao sogol dari ulah sawah. Tekirim mekuliq juk Lombok, maliq jawang. Celah-celah aja. Foto bang, jadi bukti. Bedoe bebek tati. Araq 75. Mengka tao ntan beteloq sejelo anak. Piring niki karo belah. Nu ampuq sisen teroro. Bebek kami itu dulu iya beteloq kalau belah jadi sisen teroro. Kira garing dan beteloq jalur lagi. Ini kayak anu persilangan. Nggih. Iya kan, iya lo masih kesahan beli. Luar biasa. Jadi aku